Adissiatz, brave monde, benvengut per aqueste novèl numèro de Cara e Cara, un pauc especial pr'amor nos trobam a bòrd d'un batèu, e òc, un batèu restaurant que se ditz l'Occitania, l'Occitània per nosautres, qu'a una particularitat, es que primièr foguèt bastit i a 30 ans especialament per navigar sus las aigas del canal de las Doas Mars, e puèi es lo darrièr batèu restaurant que vos prepausa de far de crosièras entre Tolosa e Sèta, en seguissent lo cors del canal de las Doas Mars, amé donc 80 cobèrts a bòrd, perdon, 80 cobèrts a bòrd per poder far una crosièra simpatica en manjant tot lo long del trajècte. Amé nosautres, donc, a bòrd de l'Occitania, lo president de Convergéncia Occitana, federacion d'associacions occitanistas, Joan-Francés Lafont. Adissiatz. Adissiatz. Alavetz, Joan-Francés Lafont, un primièr, un fait d'actualitat a comentar amassa, un fait que se resumís a un logo, lo vau mostrar aquí a l'assisténcia, es lo logo de Novèla Aquitània. Vaquí, aquí lo quadraire lo vos mòstra. Donc lo logo de Novèla Aquitània, aquí, amé un leon, donc, un pauc estilizat. De qué vos inspira, vos, personalament? Res, m'inspira res, perque i vesi pas un leon, o siá lo leopard d'Aquitània, sabi pas, mas pensi qu'es plan domatge de pas tornar trapar lo blason d'Aquitània qu'existís. Lo monde, los elegits vòlon totjorn far pròva d'imaginacion e d'originalitat en anant cercar un daquòs per simbolizar la region. Pensi ieu que cal simplament respectar los simbòls istorics que n'avèm. E nosautres n'avèm un qu'es millenar, donc espèri que serà respectat tanben. Bon, d'acòrdi. E ben, aquò nos permet d'encadenar justament sus la vòstra de region, ont demoratz, donc la region Occitània Pirenèus Mediterranèa. Sabèm que i a un concors que foguèt organizat justament per trobar un novèl logo a la vòstra region. Ont n'es aqueste concors? Ben, lo jury s'es acampat divendres 16 de decembre, donc sèm a esperar la resulta, la fumada blanca es pas sortida del Conselh Regional. Çò qu'esperèm, e ieu ai interpellat efectivament la presidenta Carole Delga dins Lo Monde per li dire que sèm estacats prigondament al respècte de las nòstras identitats e sèm d'acòrdi amb los catalans. Nos sèm vists dimèrcres passat a Perpinhan amb lo collectiu Sem e avèm fargat una letra comuna a Madame Delga per li dire que volèm sur lo novèl logo un respècte total de la crotz d'Occitània e de las grifas catalanas e tot aquò per far un logo. Bon, après, i a los artistas pòdon far quicòm de polit, i a pas cap de problèma, mas volèm lo respècte absolut d'aqueles dos signes que son de signes millenaris. I a pas cap de rason d'inventar qualqu'un mai. Donc, tornar metre lo blason dels comtes de Tolosa e la senhèra catalana. E la senhèra a costat, d'un biais egalitari, sabi pas, veirem plan çò que serà fait, espèri que serà respectat. Pensi qu'efectivament, enfin, avèm bon espèr d'un respècte d'aqueles simbòls. D'acòrdi. Bon, anam tornar un pauquet sus, donc, l'actualitat, bon, los debats, donc, respècte a l'identitat, justament, d'aquela region Occitània Pirenèus Mediterranèa que faguèt reagir fòrça monde, especialament los malhums socials. I aguèt un article de La Dépêche per quicòm mai, bon, quicòm mai es un pauc tanben dins aquesta dralha. Un article de La Dépêche consecutiu als 10 ans de l'Ostal d'Occitània, donc, qu'es a la carrièra Malcosinat a Tolosa. Explicatz que fins a uèi los bretons, los basques avián las lengas e lors territòris, èran coma los curds, çò disètz, donc èran coma los curds, un pòble amb una lenga, una cultura, mas sens territòri. Avèm la nòstra Occitània. La nòstra Occitània. De qué vòl dire clarament la nòstra Occitània? Ai pas digut aquò al jornalista, aquò es un propòs de jornalista. Çò que voliá dire es qu'efectivament, sur la carta administrativa de França, i a de territòris que representan una cultura, per exemple la Bretanha, la Corse, la Corsega, los Normands, bon, l'Alsàcia i aviá, mas i a pas pus. E ben, nosautres, en Occitània, aviam res per representar la cultura, per portar un territòri, per portar una lenga, una cultura. Ara avèm un territòri, sabi plan qu'es plan pichon que la granda Occitània, que coneissi plan, sus 32 despartaments, e un pauc en Itàlia e un pauc en Catalonha, evidentament qu'es mai pichona, mas avèm ja un pichon territòri que representa administrativament la cultura e la lenga occitana. Donc, per nosautres, es una debuta, es una representacion administrativa de l'Estat francés, e lo premièr còp que l'Estat francés pòt reconéisser que i a un territòri que se pòt nomar Occitània e que pòt efectivament èstre lo territòri ont se pòt parlar, se pòt desvolopar la lenga occitana e la cultura occitana, mès pas lo sol, bien evidentament, mès... Oh, mès compte tengut de çò que foguèt, de la resson dins la premsa, es que la formulacion èra pas un pauc ambigua, justament, la nòstra Occitània? Perqué ambigua? Non, es l'Occitània, ai pas digut la nòstra Occitània, sabi pas, voilà. Ai digut, efectivament, i a un territòri, ara, an un nom, an una lenga, an una cultura, pas solament proprietat, es coma en Catalonha, podètz anar en Catalonha, la Generalitat de Catalonha qu'acampa lo Principat, qu'acampa los païses ont se parla català, i a tanben de territòris ont se parla català que son pas dins lo Principat. Ben, aquí tanben, mès lo mai important, me sembla, qu'es aquò que cal solinhar, es que lo govèrn francés, pel primièr còp, reconeis qu'un territòri se pòt nomar Occitània. E aquò es una granda avançada per nosautres totis, per totes los occitans de bona fe. N'i a d'autres que comprenon pas qu'una avançada pòt representar aquel fach d'una, com se dire, del fach de reconéisser efectivament que pòt existir un territòri que se nome Occitània, e après veirem plan si ne podèm somiar un jorn a agrandir aquel territòri per recampar totes los territòris ont se parla la lenga occitana e per sonhar del grand ser de l'Occitània istorica que, efectivament, que de Robèrt Lafont o del moviment occitanista del sègle XX. Bon, çò que, veirem plan, veirem plan, mès pel moment avèm aquò. D'acòrdi, bon, çò que vesèm en tot cas es que, bon, la causa passa pas o es mal compresa, especialament per qualques-uns, per qualques-uns, mas bon, o disiái, donc, suls mèdias socials, e, bon, las atacas son frequentas sus aquesta question. Bon, citi per exemple l'artista provençal Manu Théron, que parla de l'afar del nom d'Occitània per la region vòstra, coma d'aquela manipòli qu'es bensai la causa mens democratica qu'aguèsse capitat en Occitània, e qu'es lo renegament pas solament dau concèpte d'Occitània, mai tanben de mantuni valors essencialas a tota forma de militantisme e de respièch di personas. Aquò es una ataca completament estupida. Comprenes qu'òm pòsca reagir atal de l'autre costat? Non, mès es un procès d'intencion. Son pas les occitanistas, son pas nosautres a Convergéncia Occitana, ni tanpauc les occitanistas tolosencs, ai vist de causas completament fadas, qu'an causit lo nom Occitània. Nosautres a Convergéncia Occitana recampam 90 associacions, avèm fait un conselh d'administracion, a l'unanimitat avèm votat en 2015, cossí voliá que nosautres nomar aquela region. Avèm decidit a l'unanimitat qu'èra important de tornar trapar lo nom Occitània, amb un sufixe, per exemple, ieu èra favorable a Sud Occitània, Occitània Centrala, o Occitània País Català. Ieu fasiá partit del comitat del nom, nomat per la region. E al comitat del nom ai votat per, per exemple, Occitània País Català, Occitània Catalonha, Occitània Centre, Occitània Centrala, Còr d'Occitània o Sud Occitània. Aquò foguèt mas proposicions. E qual es que balhèt justament la lista de noms potencials al comitat del nom que faguères partida? 190 proposicions, e donc es lo comitat del nom, i aviá 30 personas, qu'a votat. Dins aquela votacion foguèt retenguda Occitània País Catalan, e Occitània. Punt. E la primièra proposicion èra Occitània Rossilhon, e foguèt lo Conselh Regional que foguèt tornar mandar Occitània País Català. Ieu èri prigondament favorable a Occitània País Català. L'ai degut sur totes los réseaux, sur totes los malhums, èra, es una posicion oficiala, e una posicion oficiala de Convergéncia Occitana. Totes les associacions an votat. L'IEO, las Calandretas, tot lo monde a votat per aquò, es a dire, volèm lo nom Occitània amb un sufixe dins lo nom de la region. Bon. Avèm tanben votat per dire, si avèm sonque Occitània, e ben, prendrem aquò, e es melhor que de se nomar Sud de France, per exemple, eh? Bon. Ara, es que son los occitanistas qu'an causit? Es una question. Es que son los occitanistas qu'an votat, per exemple, avèm agut 200 000, sabètz que i aviá una consultacion populara, i a agut 200 000 vòtes. Sus 5,6 milions d'estatjants, eh? Oui, oui, e quand i a un sondatge, quant de personas vòtan? 1000? Oui. 1800? Bon. Bon. 200 000 personas an votat. Sur las 200 000 personas, i a la mitat, à peu près, 100 000 personas qu'an votat per Occitània, punt. Ieu pensi pas que son los occitanistas que representan 100 000 personas. Si aviá 100 000 personas acampadas a l'entorn de Convergéncia Occitana, per ieu seriá efectivament un grand bonur. Mès pas lo cas, malurosament. Donc, son pas los occitanistas qu'an causit. I a una consultacion populara, lo monde a votat. Perqué an votat Occitània? Perque pensan, belèu, qu'es lo mot lo plus polit, lo mai simple, nom feminin. Sabi pas, i en a que dison que aquò sembla Califòrnia. Bon. Tot lo monde pòt aver una legitimitat a s'exprimir. Du moment que lo monde es apelat a votar, es legitim. Aprèp, un procès d'intencion per d'occitanistes contra nosautres, disent los tolosencs, los mondins an recuperat, nos an panat Occitània. Aquò es completament insensat. Donc, sabi pas perqué se fa aquel procès, lo regrèti, lo planhi, efectivament, perque es plan domatge. Pensi que aqueles occitanistes, que son certainament très fòrt, cossí dire, legitims dins lor encastre, se trompan d'enemic. Es pas nosautres, los occitans de Toulouse, lo combat es pas aquí, lo combat es per aver N'i a d'autres que, bon, que vos acusèron, donc, d'aquesta confiscacion, entre verguetas, son los catalans. Oui, mais ara, donc, coma foguères, Es parelh. Coma foguères amb lo collectiu SEM, ont es justament lo recors per aver Païses Catalans apondut al nom de la region? Ben, lo recors es mal engatjat, perque lo raportaire public del Conselh d'Estat a demandat lo rejet del recors de los catalans. Donc, pensi que serà rejetat de tot biais. Donc, ara, la batèsta es per cambiar lo nom del departament, aquò me sembla pragmatic, de cambiar Pirenèus Orientals per venir departament País Catalan. E aquò vos seguís aquí dessús, lo collectiu SEM, per exemple, o pas? Caldrà plan aver quicòm per aver una compensacion per lo fach, efectivament, qu'aquela cultura se tròba pas pus dins lo nom de la region. E sèm solidaris, completament solidaris, ambe los catalans per aquela dralha. Non, i a pas cap de problèma entre los catalans e los occitans, non, i a pas cap de problèma. E i a de catalans a Perpinhan, vos l'assegure, que son fòrt contents de se trapar dins una region que se sona Occitània. Bon. Dins un article de La Setmana, per tornar sus Occitània, avètz fait part de tres visions o tres apellacions possiblas d'Occitània. Un, Occitània istorica, los estats de Lengadòc, del temps de l'Ancian Regim. Dos, Occitània administrativa, la de uèi, donc, eissida de la reforma territoriala. E Occitània lingüistica, o podèm dire culturala, sai pas, la dont parlava justament Robèrt Lafont, Antòni Perbòsc e Frederic Mistral abans eles. Donc, es qu'avètz intencion de comunicar aquí dessús a l'avenir, puèi qu'avètz parlat dins aqueste meteis article del fait que los occitanistes son pas pro pedagògs, justament, sus l'espandida de l'espaci occitan en delà d'Occitània, Pirenèus, Mediterranèa. Es l'escasença de se tornar trapar e de soscar. Pensi qu'efectivament es belèu lo moment d'organizar un debat entre occitanistes per saupre de qué parlèm. E se pòt pas negar qu'i a una Occitània istorica. Sèm pas nosautres qu'avèm nomat los estats de Lengadòc Occitània, son los reis de França, Louis XIII, qu'a un jorn nomenat aquel territòri dels estats de Lengadòc Occitània. Bon, cossí se fasiá? I aviá lo Parlament de Lengadòc a Toulouse, i aviá l'intendant del Lengadòc, del rei a Montpelhièr, e an imaginat de fargar a Pesenàs los estats de Lengadòc, ont se reünissiá lo Comicià d'Occitània. Bon, e aquò foguèt los reis, Louis XIII, Louis XIV, tot aquò. E Louis XIV es vengut un jorn a Montpelhièr presidir la Comicià d'Occitània. E i aviá lo jeton de preséncia. Donc, aquò es un nom istoric. E aquel Occitània reala dels reis de França, se pòt pas negar. Aprèp, ara, avèm un Occitània, efectivament, tanben istoric, qu'es l'Occitània, coma l'avètz dit, de Perbòsc o de Robèrt Lafont, mas es pas l'Occitània de Frederic Mistral. Si prenètz lo Tresòr del Felibritge, veiretz qu'a Lengadòc i a sinonim Occitània. Donc, Frederic Mistral ja designava Lengadòc coma Occitània. Donc, ara avèm tanben, efectivament, aquela Occitània militanta dempuèi lo sègle XX, de Robèrt Lafont e tot aquel monde, efectivament, e la negui pas. Es una Occitània, sonham totis a l'autonomia o a l'existéncia, o a, perqué pas, n'i a que sonhan a l'independéncia, mas sèm pas aquí, eh? D'aquela Occitània. E ben aprèp, i a una Occitània administrativa, qu'es reconeguda per un decret de l'Estat francés, aquò se pòt pas denegar tanpauc, qu'es l'Occitània que representa las dos regions, Lengadòc, Lengadòc-Rosselhon e Miègjorn-Pirenèus. Es una realitat. Podèm supausar qu'avètz mai que mai l'intencion de comunicar sus l'Occitània culturala. Ben, l'Occitània culturala, efectivament, es una Occitània lingüistica, culturala, ont son los territòris ont se parla l'occitan. E aquò se pòt pas denegar, n'i a en Itàlia, n'i a en Val d'Aran, n'i a en Provença, n'i a en Gasconha, en Lemosin, evidentament. Ara cal trapar lo mejan de far saupre al monde que s'i a un nogal administratif que se sona Occitània, qu'es aquí, e ben tanben aquel nogal, aqueste nogal pòt servir per desrevelhar de zònas ont l'occitanisme es un pauc mai en perilh, eh. Donc, vesèm plan que, per exemple, en Auvèrnha o en Lemosin, ben, i a mestièr de quichar per far avançar las Calandretas, per far avançar de territòris que son un pauc mens desvolopats sul biais de la presa de consciéncia de l'occitanisme. Es nòstre dever a nosautres qu'avèm ara aquel territòri per èstre un motor per anar trapar los autres territòris e s'acampar per continuar d'avançar. E ajudaretz, per exemple, los provençals, ont la region PACA ven de trencar 35.000 euros d'ajudas a las Calandretas? Es un grèu problèma. Sabèm plan que lo president de la region PACA, Christian Estrosi, es en favor des collectifs provençals e pas en favor dels occitanistas. Aquò es grèu. E cossí los anatz ajudar, justament, o los sostenir? Nos cal prendre una posicion fèrma e definitiva entre totes los occitans, mas per aquò se cal acampar. Çò qu'es plan domatge es que vesèm plan que es pas possible de continuar de far de manifestacions coma foguèron fargadas per lo collectiu Anem Òc, qu'èron totjorn, aquò tanben èra un problèma, totjorn dins la region Lengadòc. Cal trapar un autre biais de s'acampar, un autre biais de soscar, un autre biais de soscar a l'avenidor del moviment, per véser cossí ara faire que aquesta novèla region que pòt èsser encara un còp un nogal o un motor, pòt ajudar los autres territòris a la presa de consciéncia. E aquò se concretizariá cossí? Per una manifestacion a Marselha, per exemple? Perqué pas? Perqué pas? Lo problèma es que anam véser çò que va balhar las eleccions presidencialas. Si avèm, e pensi que malurosament aurem un jacobin encara mai jacobin que Manuel Valls, eh? Donc, si es lo cas, Pensatz a François Fillon, belèu. Ben, perqué pas? Si es el, serà dificil d'avançar d'un biais positiu per la presa de consciéncia, que siás en Provença o que siás aquí, lo nom cambiarà pas res. Si avèm un president jacobin, si nos vòl copar la subvencion, avèm plan vist çò qu'an fait a l'IEO. Donc serà la meteissa causa per totis. Bon, anam tornar aquí a Tolosa, perque sèm aquí amarrats aquí al barri de la gara de Matabiau, qu'es just darrèr nosautres aquí. Avètz parlat, avètz aviat, donc, amé, avètz iniciat, perdon, amé Alem Surre-Garcia, donc, escrivan intellectual que los nòstres telespectators coneisson plan, çò que se ditz lo plan convivéncia en collaboracion amé la comuna de Tolosa. Donc, en qué consistiriá concretament aqueste plan? I a una causa qu'es fòrt importanta, es que quand parlem d'Occitània o de lenga occitana, de cultura occitana, al monde qu'es pas tròp assabentat, lo monde nos respond totjorn: mais à quoi ça sert, l'occitan? Mettez-vous à l'anglais. Donc, avèm totjorn aquela responsa. O lo chinés. Aquò, o lo chinés, o lo japonés. Donc, cal far quicòm per efectivament mostrar al monde que i a pas sonque la lenga, sonque la cultura, i a tanben, darrèr tot aquò, de valors, las valors de l'occitanisme dempuèi totjorn, dels trobadors, paratge, convivéncia, tot aquò. E pensi qu'efectivament, aquelas nocions, subretot convivéncia, es una nocion ultramodèrna per lo monde, per lo monde que sèm a viure actualament, en aquela... D'acòrdi. E cossí la comuna, una comuna coma la de Tolosa, metropòli de un mièg milion d'estatjants, se me rapèli plan, la pòt utilizar dins sas politicas cap als ciutadans? E ben, perque i a ja un plan convivéncia per la comuna de Madrid, i a un plan convivéncia per la comuna de Barcelona, i a pas cap de rason que i aguèsse pas un plan convivéncia per Tolosa. Donc, avèm vist efectivament los elegits, e abans Jean-Luc Moudenc, aviam vist ja Pèire Cohen, qu'èra l'ancian conse, e èran totis d'acòrdi per efectivament se dire, a Tolosa avèm aquela cultura, aquela lenga, avèm aquelos valors que son endormidos, e cal far quicòm per los desrevelhar. E si utilizèm aquelos valors de convivéncia, qu'es mai que la tolerança o que le vivre ensemble, totjorn vivre ensemble, vivre ensemble, aquò sufís pas. Donc, efectivament, ande l'Alem Surre-Garcia avèm definit una definicion modèrna de la convivéncia, qu'es un biais de viure, un art de viure amassa, es a dire que sufís pas de dire viure amassa, es un art. Oui. Un art, aquò se cultiva, aquò se, lo monde pòt i prendre plaser de cultivar un art, donc se pòt tanben far grandir, e viure amassa dins lo respècte de l'alteritat, es a dire que vivèm amassa amb de monde que son pas completament semblables a nosautres, qu'an de religions diferents, de biais de viure diferents, e aquò sufís pas tanpauc, cal dire tanben dins l'egalitat, perque vesèm plan que dans l'Algeria, per exemple, i aviá... D'acòrdi. Aquò es lo corpus intellectual. Après, concretament... E concretament, es de far, primièrament, de pedagogia dins totis los barris de Tolosa, totas las salas municipalas, amb de conferéncias, justament, d'Alem Surre-Garcia per explicar lo fons, per explicar lo concèpte de convivéncia, perque aquò es quicòm d'original e que los occitans podèm portar. E après, ande totis los mejans de la politica de la vila, del nivèl social, que son de mejans qu'an res a veire amb los mejans de la cultura occitana, que sèm totjorn a plorar per aver qualques mietas, e ben, amb aqueles mejans, efectivament, far d'accion, far d'accion per sensibilizar lo public a aquela demarcha. Es a dire, per exemple, anam fargar un flash mob a la prima, ont tot lo monde serà convidat a cantar una cançon, e aquela cançon, per exemple, serà en occitan. E i aurà totis los barris de Tolosa que vendràn cantar aquela cançon, e aquò se farà plaça del Capitòli, e Tolosa, tota la vila de Tolosa va cantar la meteissa cançon. Donc, es una politica de la vila amé la cultura occitana coma tela de fons, podèm dire. Coma tela de fons, e après d'accion mai prigonda sur, justament, los rapòrts entre los crestians e los musulmans, de causas un pauc mai dificil a presentar, qu'es pas, efectivament, sèm al moment de tornar trapar aquels biais de discutir, de nos butar a far de causas amassa. Per exemple, la dona del Moro, es una idèa d'Alem Surre-Garcia, lo maridatge entre lo prince berbèr de Narbona, qu'èra musulman, Munussa, en 722, ande la filha del comte, enfin, del duc Eudes de Tolosa, donc, qu'èra una princessa crestiana. Aquò son de simbòls, efectivament, mas son de simbòls istorics qu'avèm viscut a Tolosa. E donc, utilizar l'istòria de Tolosa, aquela convivéncia, per tornar trapar un biais de discutir dins los barris dits sensibles, perque son los barris sensibles, i a de barris que son pas sensibles, mas aquelis le son. Efectivament, me sembla qu'es modèrna, e la comuna de Tolosa diguèt que ò, e donc avèm vist que dins la setmana i avè agut efectivament un polit reportatge. Pensi qu'efectivament es una avançada de la cultura e de la lenga occitana que pòrtan aqueles valors. Bon, e ben, veirem plan çò que dona dins las annadas que venon cap a la fin de mandatura. Mercé plan, Joan-Francés Lafont, president de Convergéncia Occitana. Èra lo darrièr numèro de Cara e Cara en companhiá de Joan-Francés Lafont, president de Convergéncia Occitana, a bòrd de la nau restaurant L'Occitània. Mercés a totes e a totas.